Halo guys, selamat malam guys. Kembali lagi bersama kami guys. Tiga Sekawan. Ini sama nah, iyalah, baju putih guys saya. Nah. Baju putih guys. Sama segeng. Segeng. Halabiu dulu. Apa halabiu? Anu ja lah, apa? Wahini buhannya, jujuran larang banar. Nah. Wah, oh, iya. Jujuran larang. Iya, betiga ini hendak kawin kalo aja. Kasihan lah. Oh iya lah. Kita membahas malam ini hendak kawin. Nah. Iya. Nah, hendak kawin. Jadi jujuran larang. Jujuran larang. Begawi kada. Jujuran larang, dustaan ya. Jujur lah, jujur, dusta. Jujur, dusta. Dustaan murah bisa. Dustaan murah. Dustaan. Ya, ya. Kena, kena, kena. Jujuran lah, iya lah. Kata dasarnya jujur. Iya, jujuran lah. Bahasa Banjar lah, iya jujur, dustaan murah. Jadi padahal ikam untung mah orang bawa kawinan di Kenapa? Pas corona nih. Corona. Ini bayar sebangsa sebangsa tanah air. Apa itu namanya, sebangsa benikahan jua kada beacaran kaytu nah. Nah. Nah, iya, itu karena untungnya gede. Makan lah. Aku udah punya uang 500 ribu loh buat kita ke KUA. Kamu gak akan biarin aku sendiri kan ke KUA-nya? Selalu cinta kau dengan sapu rasa. Sesayang kau dengan hati. Tapi kada rami, kada beramian kan, kada begedung. Itu bagi orang yang beduit. Nang iyanya nang sah itu jua nang iyanya. Nah, imbah kawin tuh langsung betutui. Nah. Babam. Nah, bahasa lainnya babam. Jadi apa lah? Jadi buhan ikam nih handak kawin, handak tujuan babam aja kah? Nah, itu pang guru, ujar anu nih. Semalam dapat pencerahan jua tadi. Maka kawin tuh kita, apa istilahnya jar urang tuh, membangun singgasana kehidupan. Oh, nah, membina rumah tangga. Iya, rumah tangga. Rumah ditanggai. Nah, membina rumah tangga, jangan tahunya tutui aja, tutui, begawi, makan, guring, tutui, kaytu nah. Nah, itu jadi bapak rumah tangga jadinya. Maksudnya? Ini kan ibu rumah tangga, di rumah aja. Ini bapak rumah tangga, bapaknya nang di rumah aja. Ini nang begawi. Itu pun dia. Oh. Itu pun disuruh TKW aja lagi. Anu apa? Belum, belum kena, belum kena. Belum kena. Belum kena. Masih takan jujuran, jujuran dustaan tadi ya. Ya, jujuran dustaan tadi ya. Unda kan ada bisi mantan tadi. Iya. Muka mantan. Anaknya pang mangawini. Sekalinya. Ternyata dulu orang. Biasa aja kita ada. Biasa aja lah. Biasa ya lah. Munnya ada, ada bisi mantan, tadulu urang jua. Nah, ya, Pak. Kenapa? Ya, Pak. Mana isi mantan? Maksudnya? Iya, tadulu urang kawin banyak kan. Maksudnya tuh anu, berapa kali mehendaki bebinian itu ya. Oh, iya, kasihan lah. Nah, kada sawat, jadi tadulu urang. Aduh. Jadi kan bisa pacaran lah, Di. Enggak ada bisa. Enggak, bagi anak ngawinin aku orang. Eh, kalo pinanya viral ya lo, payu Adi diundang di Hitam Putih. Ini guys, anu guys, saya jomblo guys saya. Unda WA-nya kan, WA-nya catat guys, anu 085822984521. Hafal itu guys eh. Balik kena muncul. Kena ada di deskripsi. Jomblo guys. Coba sini. Amun bubuhan pian handak mencari laki, nah datangi ja Guru Hadi. Kalo anu ibaratnya tuh kan, anu umur sasain hari, sasain bulan, sasain tahun kan batuha ya kalo. Tapi kada sing kawinan lah. Nah itu pang ibaratnya hendak kawinnya kada mesti duit aja pang ada. Umur pian ni berapa? Umur ikam ni berapa sudah, Dok? Hah? Umur ikam nih kalau boleh tahu? 36. Bah. Oh, tapi punya... Aku duda sudah. Oh iya. Kalau pian pang, Guru Hadi? Guru Hadi. Oh, 27 ya. 27. Nah, 27 dah. 27 tuh sisanya lah. Sisanya itu apa? Jadi tolong ai pemerintah. Nah, nah, bujur ini pemerintah. Iya. Tolong ai pemerintah, nah, ulah program nang bisa Ulah program. Nang belum kawin nih dikumpulakan lo, Dikumpulakan. Dijodoh-jodohakan ya apa itu, nah, ulah program pemerintah. Kayak negara Rusia kan, nah, tuh kawin dibiayai pemerintah kalau, nah. Nyaman banar lah. Maka bila poligami dibiayai pulang gitu. Nyamannya bini dua gitu lah. Itu berarti lu bini dua lah. Poligami tuh. Maasa handak ulun. Jadi tolong ya gitu, nah. Ini tuhuk sudah. Tolongnya pemerintah. Ibaratnya orang nang lalakian kah, bebinian nang di atas 25 tahun tuh dicatat di sensus penduduknya. Nah, iya. Jadi dikumpulakan, jadi di saling ditamuakan gitu, nah. Jadi Bertambah kena populasi gitu, nyaman gitu nih yang jomblo-jomblo, nang kayak guru Hedi ini dapat jodoh gitu, nah, Pak. Tolong ai, Pak Wali Kota lah. Ya, nah, hitam putih lah, sensus ya lah, dikumpulakannya bujur ya, anu. Sarannya lah. Bujur tuh. Berapa bilang? Atau nang anu, bebagi minyak kah, nah, minyak-minyak binian kaytu, nah. Apa halabiunya nih? Aku ada anu, tebak-tebakan tuh halabiunya lah. Iya, teh. Iya tuh. Apa? Burung-burung apalah nang kelaminnya jantan berataan? Apa? Burung apa? Burung kutilang. Burung kutilang. Burung ya, Bang. Burung kutilang. Burung ya, Pak. Tetangga polisi yang ada besim. Burung ya lah, nah. Jawabannya tuh ya burung ikam, nah. Lagi aja, nah. Biasa aja lah. Biasa aja. Burung Papikau. Biasa aja lah. Oh, biasa, biasa tuh. Aja lah. Ini apa nih. Lebihan, lebihan, lebihan. Dengar-dengar dia bubuhan pian ini pemusik ya. Apa? Ada yang bisa benyanyi ya. Iya kan? Nah, nang kayapa kita menghibur bubuhan ini? Gila, lagu tadi lah, ada Hadi mempersembahkan sebuah lagu tadi dari Mai Bujur. Sendiri. Bujur ini, Bang. Lagunya. Ini apa? Ini Bujur, Bang, lagunya. Buannya kan musisi nih, ada gitaris, drummer. Ini musibah pang. Ya, ini lagunya. Teng. Di malam ini suasana pilu kenang daku kembali sejarah silam. Telah Setelah engkau pergi, sepi hatiku, terpadamlah api cinta, musnah harapan. Mengapa engkau sanggup merubah pikiran hanya karena peristiwa itu? Kau hancurkan kota cinta yang kita bina bersama di masa yang lalu. Kini aku terus tersiksa oleh kepalsuan cintamu. Tinggallah aku sendiri menanggung derita ini. Habis, Kak. Setelah engkau pergi, tertutup hatiku, tak mungkin bercinta lagi, biar ku sendiri. Mengapa engkau sanggup berubah pikiran hanya karena peristiwa itu? Kita bina bersama di masa yang lalu. Kini aku terus tersiksa oleh kepalsuan cintamu. Tinggallah aku sendiri menanggung derita ini. Melodi lah. Setelah engkau pergi, tertutup hatiku, tak mungkin bercinta lagi. Biar ku sendiri. Iya. Biar Bagus ya ini benyanyi lah. Hanya aja nggak tahu. Pian ini pencinta Arul metal kah? Ya, pencinta itu beding sanak tuh. Oh. Sepupu 1000 kali. Enam. Togo. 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 Endorse. Ya, kembali ke pembahasan. Apa lagi? Salah kawin tadi. Salah kawin tadi kan. Ibarat bahagia nih itu, mau tadi kan bila kawinnya dah. Mun Hadi ini apa nak kawin kan, biniannya nah kada dapat lagi, nah apa tolong pemerintah kan tadi, nah itu bahasannya. Nah, habis itu Anu minyaknya kah bare itu. Minyak tuh bahari kan apa tuh? Minyak bintang, minyak bintang. Enggak. Minyak nyong-nyong lah. Itu perbuatan sirik. Nah, ada apa itu? Ada itu jual di Pasar Subuh. Pasar Subuh. Pasar Lima tuh. Ada jual minyak itu. Minyak itu perbuatan sirik, tidak boleh. Jadi pian bila handak makan minyak-minyaknya itu Pasar Subuh ya. Lengkap situ tuh. Ya, bisa biasa. Alebian, alebian, alebian. Mun pian nang lakian nih nah, ndak kawin, ngalih mencari bebinian kalau. Nah, di wadah kita ini ada di Kalsel tempatnya bebinian semuaan. Eh, mana tuh? Nah, insya Allah tuh dapat aja kena bebinian. Oh tuh, halo, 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 halo. Halo, bebinian semuaan. Iya. Dapat aja. Mamanya jungkar. Kayak tadi kah. Kayak tadi apa? Kayak tadi, ada kayak tadi. Jepang, Jepang. Bahasa Jepang tadi kan. Jepang bisa ya. Jepang bisa. Bisa. Saya aja. Jerman, Jerman, Jerman bisa. Bahasa Jerman, Jerman bisa aja lagi dah. Bahasa Jepang, Jepang bisa. Iya. Bahasa Amerika, Amerika bisa. Bahasa planet ja nang kada bisa sidin. Apa aja lah, ada apa? Ah, bisa berataan aja ya. Nah, aja ya. Nah, aja lah. Bahasa Inggris ya. Inggris bisa. Urang Inggris. Orang, ya, Inggris. Boy. Kena aku tadi tuh di situ, kena prank. Lawan dia anu, apa aja kayak tadi, anu Apa? Aku bapandir tuh apa, jangan langsung ditaguk, apa, kayak kesangkalan ikam aja lah. Dikunyah dulu. Dikunyah dulu lah nah. Itu, dikunyah, ilmu itu. Dulu. Nah. Itu kada perlu lucu sih, Din. Ilmu. Kada perlu lucu. Dulu lu bukan. Iya aja papandiran anu tuh lah. Ibaratnya orang papandiran ini lo jangan dilangsung taguk ya. Diapa tuh Nah, gelas dulu. Ya, ada gelas tuh. Nah, itu Dikunyah dulu. Jadi taguk, mun langsung taguk ikam tambah kasangkalan. Lagi. Nah, minyak ya. Ah, aku ada anu pulang, halabiu nah. Kenapa? Kenapa es batu tuh diplastiki? Halabiu lah, tebak-tebakan dulu. Sama aja lah, iya. Halabiu aja. Kenapa? Kenapa es batu tuh diplastiki? Diulah pakai plastik. Kenapa lah? Kenapa es batu diplastik ya? Kenapa ya, Dek? Nggak tahu. Nggak tahu. Buat dan termos kan kawa. Jadi anu, apa ngarannya nih? Ini ada bunyinya. Sekalinya apa? Plastik tuh lo, kita buat langsung plastiknya itu, kita maulah banyu lo, lawan teh misalnya, lawan sirup, kita buat langsung lawan plastik-plastiknya aja. Ibaratnya tuh es batu tuh anu, mun kita kuyak es anu plastiknya, kita anu, kalo lunuhnya tergabung lawan sirup. Ah, lucunya. Nah, itu gunanya plastik. Ah, lucunya. Amun ada plastik tuh, kalau amun ada plastik tuh, kada tagabung banyu es batu tuh, nah, sirup. Lucu. Bukan sih, gitu, bukan sih. Ya lah. Paham lah. Paham nggak? Betul. Paham dah. Ini juga be. Jadi kan tergabung mun lunuh, kalau inya tuh diplastik tuh, jarnya, kada tergabung lawan sirup. Oh, iya. Mun tergabung, iya, kan es batu tuh banyak jola, banyak anu, hambar kayaknya. Ya, nah, itu iya. Gunanya plastik, boy. Yang biasa aja, nah, kayak itu. Biasa aja. Tadi juga ada dalam Biasa. Lumayan, lumayan, lumayan. Itu bercerita dan tebak-tebakan lah. Burung. Biasanya. Kucing ya lah. Iya. Berjalan di atas tali listrik ya lah. Iya lah, Dek. Kucing berjalan di atas tali listrik. Apa tadi? Listrik di atas. Nah, iya. Mun di atas tuh apa? Wah. Mun di atas tuh apa? Iya. Mun di atas tali listrik tuh apa? Musang. Musang, kucing, nah. Musang jadi. Musang, musang mah. Jadi. Oh, boy. Balik ke Musang tuh juga marah-marah itu lah. Orang musang tuh ya, Bang. Pinang nyarik. Musang tuh kada berduit. Kada sing duitan, kada sing gawian lah. Dimamai orang. Iya, musang, musang lah. Musang ya lah. Gila. Musang lah. Iya, musang. Biu aja lah. Mahalabiu handak kawin. Handak juga kawin kan lah. Kawin ya lah. Iya. Pengalaman jua, Bang, mun bapandir mantan tuh kawin dulu, pengalaman jua, Bang, bahari kan. Iya lah. Iya, nah, Sakit aja lah. Sedih lah, iya, tinggal kawin lah, iya, ingat aja bahari. Nah, boy, nah. Aduh. Nang sepeda tuh, Kak. Sepeda, Pak. Ini kan tapi Oh iya. Ingat aja dulu lah. Iya. Waktu masih Masih umur 20 berapa sih? 24. Bersepeda ke rumah binanya lah. Gitu. 14 tahun. 14 tahun lah. 24 ini sudah dewasa kan, ibaratnya. Iya. Handak kawin nih. Sudah, aku nih handak mengawininya ini nih. Cuman aku semalam tuh belum begawi, belum lulus kuliah. Sian mana, jadi dipandang sebelah, Sebelah mata kah? Kesebelahan. Oh, kesebelahan. Dipandang kesebelahan. Gaib ya lo, iya, jadi kada kelihatan, kada ada pandangannya. Sian lah, kada dipandang artinya tuh. Jadi anu, mencari nang anu, babiniannya nang begawi, nang anu, nang apa? Yang, nang udah sukses, tamapan lah, ya lo, Tamapan lah. Tamapan semalam tuh. Iya. Kalau tinggal kawin sudah ada, jadi 24 sebenarnya sampai ini nah. Kan. Tuh berapa kali? Berapa kali tinggalan babinian dah? Sekali aja, Bang. Udah. Sekali aja lah. Sekali aja kalau udah. Oh. Sekali yang ketahuan kalau Sekali ketahuan. Mungkin berapa kalinya nggak ketahuan. Sekali, deh. Sekali aja, sekali aja. Ji pang itu nah, tapi, Bang, mun kayak itu lo, tinggal lo bertahun-tahun berpacaran kalau Kawinnya kan orang gitu. Biniannya ada jua salah, jua. Kawin lawan orang lah, kawin lawan hantu. Sian juga itu nah, ya lo, bibiniannya. Ada bibinian tuh salah jua kalau ada kayak apa kan. Binian solehah, Bang. Soleh tuh patut dicurigai. Iya tuh. Sian, biniannya ada salah kan, ibaratnya tuh kada menerima apa adanya kayak itu nah, nah, ih, seorang yang belum begawi kada mau mahadangi sampai mapan tuh, kada mau kayak ini nih. Handak lakas tarus bibinian tuh kan, handak lakas ini, tak tak, handak jua ini. Lalu ditinggal kawin, kebanyakan bisa kayak itu lah. Ada nang 7 tahun nang kawin, eh, 7 tahun nang bapacaran tuh lah. Kawin lo nang anu, lalakian lain gitu nah. Pengalaman kah? Ada di Instagram. Kalau ya, pengalaman sih itu. Instagram. Banyak ya lah kasus-kasus kaytu nah. Udah naik kan, Ya, nah, pemerintah mendengar Ada, Pil. keluhan kami di sini. Sebuting aja pada handak bebinian nih. Coba. Asal bisi jimat Japang. Wah. Lebih ya. Jimat Japang tuh kebanyakan bebinian lakas aja baparak. Oh, jimat Japang lah. Nah. Ya, minyak tadi lah. Nah, ini jimat Japang. Apa itu? Jepang. Olah jimat Japang. Tali rapia. Nah, Maksudnya? Jimat Japang, Avanza sebuah, Xpander sebuah. Tuh, baparak aja bebinian. Jimat. Lakas. Jepang. Itu Jepang lah. Nah, oke. Avanza. Oh, iya. Toyota, Daihatsu. Jadi harus bisi jimat tuh lah. Jimat Japang tuh mun ada, lakas aja bebinian baparak. Oh, iya, iya. Iya, iya, nah. Nah, boy. Iya tuh. Ada lagi sih jimat Jepang ulun nih. Kira minyak tadi palitakan. Kawin berminyak. Sampai mana, Dik? Hadi pulang berkisah. Ini Oh, amun kisah anu, Bang. Sedih tarus. Sedih tarus. Kenapa tadi? Kada perlu dikisahkan, batu gin nangis mendangar tuh. Malah. Jadi ya kada perlu lah dikisahkan. Kayak apa itu kada perlu dikisahkan? Berbagi karis, berbagi cerita ya lo. Ya itulah, ditinggal kawin jua lah, sama aja lah. Tinggal kawin juga. Namun jingkar anda sini nangis siapa bisa manu aja nih. Bisa ya lah. Makan kayak asal mungkin lah. Jimat Jepang. Minta bantuan Pak RT belum lagi. Lebih lagi, lebih, lebih. Betul. Apa fungsinya RT itu? Kira kenapa? Apa? Fungsinya RT itu. Menurut RT mana jodoh ini kenapa? Baik mencatat handak ka KUA. Ayo, iya. Sini lu mau kada usahakan. Minta kalau RT, ya Allah. Iya, wadah RT dulu kita. RT dulu. RT beda kita nih, Bang, ya Pak. Amun RT mah kada data. RT kada KUA. Iya, RT mendata. Jadi usulan pemerintah tadi kalau jadi RT dulu digerakkan ya lo, penggerak utamanya, dicatati ikam, ini bujang, ini bujang, ini masih bujang. Nah, aja. Sidin jodohakan jakanya itu. Iya, kan. lawan RT sebelah gitu. Gitu. Baim Wong aja lah, Baim Wong pulang. Apa? Apa yang mau jaga? Apa? Eh, ayo, Dek, Baim Wong, pesannya Baim Wong. Gasan Baim Wong. Supaya kita masuk channel sidin. Oh, iya kan. Ya. Nih ulun gasan pian, abang, abang, ngapa sebutan gasan Baim Wong nih? Om aja gin, Om. Om. Amang kah? Amang Baim Wong. Nah, Amang Baim Wong. Nih kami kalau kawa umpat begawi dia wadah dia gitu lah. Balang ae. Ya, ya, ya. Iya lah, barangnya lah. Balang ae kan. Ngalih pegawian lah. Anu ya, ini pang urusan nang masalah Covid nih, banyak nang pengangguran nah. Supaya jadi anak umpat begawi lawan Om Baim Wong nih supaya kawa kawin kah? Iya, kan begawi dulu aja. Iya, kawin. Oh. Sukses dulu kita aja kawa kawin. Iya, mun kada sing gawian kada kawa kawin. Nah, itu misalnya. Nah, atau pian Baim, apa, Amang, Amang. Ya, Amang, Amang Baim Wong, Amang. Pian begana di rumah aja, kami yang memprangi buahnya gitu nah, begantian. Baim Wong lain prank. Pranknya, kontennya. Prank. Apa? Prank anu, yang di-pranknya dulu lo, jadi gembel inya lo, jadi bayarnya duit gitu. Itu lo, prank dulu. Nah, pian begana di rumah aja, kami karena berbagi tugas Turun ke lapangan lah. Turun ke lapangannya. Langsung. Anu nih, kabarnya lah. Apa, subscribe aja nah nang di bawah nih. Ini di bawah kan nang anu. Di bawah ya lo. Nah, Nah, ya tuh. Yang tolong. Warna habang ya lo. Lonceng tuh diklik ya lo. Gambar lonceng. Lonceng. Subscribe, like, subscribe, anu, Klik gambar lonceng. Komen ya, komentar yang padas-padas ya. Padas-padas. Biar kami ini termotivasi, membangun semangat kami untuk lebih kreatif. Iya. Nah, jangan yang manis-manis, kami ini tuhuk sudah manis. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kekurangan dari kami, kesempurnaan itu hanya milik Allah semata. Sekian dari kami, terima kasih. Gas. Ya sudah, gas.